Madalu. Saro e kai saka suana upulung mai mebawala. Su limang Mawu Ruata semba nementeng parede. Tanda mararending mo tekila. Mesesara welo iya tamataku mo kapala. Kalu timuwo su ake imati semararending. Kalu popodisang e meredam pecah tiang e. Muang tama lolak, muang tama lolang yang sok mang. Tumuwo yaring mang tumenda. Kuseng tempone taku tuangeng. Tuangeng taku tuangeng, obekang taku obekang. Tuang tuang iliku obe pine timuriri. Guru e timado nekaise timandung aha. Wolo su baki maure su maruku ore dari ni. Kai saru maka u se ore lai doku. Bou tembonange sarang kawan wani. Akendage ore lai aramate Mawu. Su tembonang u wanua. Su limang Mawu Ruata bawia mapapaduli sarang ini. Tagang banua ikut tahia sumaramping. Kantene ningangu kawanuane maka idopo u selangkungan. Samo dibagikan kepada pimpinan dan seluruh hadirin menjadi berkat dalam kehidupan. Yang ketiga, penggalian minat aksi. Peserta didik. Ibu Kepsek. Iya, waduh, memang. Memang. Kenapa ketua komite? Ini ketua komite. Ini Kepsek yang cantik. Wah, memang kau ada, so ada dua, no. Dan doa akan dipimpin oleh Vikaris R. Tampilang, S.H. Pada pembentukan profil pelajar Pancasila melalui pembelajaran dan dikuatkan dengan kegiatan proyek penguatan profil pelajar Pancasila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Perkenankan saya untuk menyampaikan selayang pandang proyek penguatan profil pelajar Pancasila. Kita akan menyaksikan penyerahan buku dari siswa kelas 7 SMP Negeri 8 Satu Atap Tabukan Utara kepada Ibu Kepala Sekolah SMP Negeri 8 Satu Atap Tabukan Utara. Bapak, Ibu, hadirin sekalian yang kami hormati, upacara adat untuk hari ini, Kamis 9 Februari 2023, dimulai. Muneng somahe sake. Kata-kata adat menyambut tamu. Salamatan sahampi hutang pungung lawo, solananging pangutile pangundeng. Marambeng Sulawesi mamenong kati, dingangu patiku bihingan ore intua. Ndau bada e kai makekila, balane medalinding. Meneta u tembonange sarang kawanna. Meneng somahe sinau maruasa, su karede mararending. Ganding mitu ganding, sahune mitu sahune. Mitu ganding uratune, sahune marambene. Mendangeng sake. Kata-kata adat mempersilakan tamu memasuki tempat acara. Dangeng kone dangeng, kai rengkang dai rengkang. Dangeng ko su banala kararatuangu tampungangu lawo. Banala lohong karaumure ore kadadalure. Awi ko sutu maratung pangisareng kaiang sukadara ure. Garang-garang buraeng, lohong tamasalang tai apa makasraka. Gegona menengkoda di ngamu. Musake mamaun. Suguhan sirih pinang sebagai jamuan kehormatan. Matong pinada bongi marihikang bau nukang. Delinge nagintong buraeng. Abu en yara bawa pentuase. Namalang papukona. Kepa wawuka supirang. Nahi matamai ringang saramatu. Dala sigabanaran i Ruata saruruang, lahiwang labu manirada bingang. Ini kai tempo dikadang u Mawu ku niguanting Ruata. Kumanaran turu da kai seng suake atune. Waring wene ladate. Marambeng tampungang lawo dingangu katene. Marambeng Sulawesi mamenang kati. Wore lai patiku buntuang u ratu. Matimona sarang tampa. Memindura. Penghormatan adat. Niangke, niangke dalam pinudi, pinudi dalam sarang kanan. Mindurane. Kegausang main torang kapi. Hadirin dipersilakan duduk kembali. Tamong banua irangeng sarang tampa pengisareng. Arak-arakan kue adat Tamo. Kamu kayu di sini, tere marati dan marokok. Marange mawa, mawa dan. Karune makua kota kalunga, amu e makua usu kataku sahida. Kue adat Tamo diibaratkan sebatang pohon yang besar, tinggi, agung, dan kokoh menjadi tempat perteduhan. Menego tamong banua. Penyerahan. Su selungu adate su kakapa u marambe, timbange ilase ringangu kantene. Adate su matebone, bihingange, dingangu ana u sembau nakomole su orase ini. Lambangu pakahuang dingangu kasasembaukang. Seng nasadia tamong banua nawa dipe. Dingangu adate itego su marambeng tampungang lawo. Tuhu tumangu munara, tarima kase. Mendae tamong banua. Penerimaan kue adat. Adate su huntangu marambe, timbange, ilase kantene dingangu wihingange. Batangeng ku membawa tingihu marambeng tampungang lawo. Memuna u tarima kase su ana kawanua. Suapang tamong banua seng nategapi u munarane. Ku takurekang u raluase, takidu raliage. Ipato su taloarang komolang mawantuge. Pakituang si tukang pelesa, makoa uhusu dadalure si kite kebi. Tarima kase. Pesasesile dingangu petatobate. Kentengu semba mamawang daralo, irengang u gahago, ndui u tatarima kase si Genggonalangi, batu u su sentaung naliu, matatana u tampungang lawo ini, bou tembonange sarang kawanua. Sido tu makakalo kose suralo. Ia darawang maniadi su rikudu karaki, ia tatumbiahe makoa bari ebe tetatude, ku makapeto alamate, inong makoa kua i kami sengkatau-sengkatau. Madure su pesasesile, matuma su petatobate. Mase susa simpolo uroro. O Ruata, o Genggona, tulung ampunge i kami, tuhu kasariang kakendage. Su ralung nabuang bou barang endumang, ku kakahang batange, tulung ko Genggona, tadeu memoba petatumbiahe. Pia tahasa karai kila mahengkeng pebawiahe su taung dedarengang ini. O endumang ini e pia karate, mamate da linsahawu. Ihina manaki, mangurase kodarame, matimona lungsemahe. Batange ini e mesahing sida menuhu da nileng seng petatumbiahe. Batu u pekakendage ke e laiki matimona kasasuku. Limang nunu narami, boya mampu karule. Tarima kase. Serta memohon berkat dari Tuhan Yang Maha Kuasa. Setambang bengi. Pusara. Simari susumbanua. Hadirin dimohon berdiri. Menahulending lohong dorong dang kakidoa, ilahupa si Genggonalangi. Pehiking banua bou tembonange sarang kabanuane. Menahulending berisi permohonan dan doa kepada Tuhan semesta alam untuk pemerintah dan seluruh lapisan masyarakat. Marambeng Sulawesi memenong kati dingangu kantene. Marambeng Tampungang Lawo dingangu kantene, pekang metumona sarang tampa nisadia. Yang kami hormati Bapak Gubernur bersama Ibu dan Ibu Penjabat Bupati bersama Bapak, dimohon mendekati tempat yang disediakan. Le adate Marambeng Sulawesi memenong kati dingangu kantene. Marambeng Tampungang Lawo dingangu kantene menguno lima su ake tatahulending. Yang kami hormati Bapak Gubernur bersama Ibu dan Ibu Penjabat Bupati bersama Bapak, dimohon mencelupkan tangan di air melati. Menahulending tembonang. Doa untuk pimpinan. Menahulending banua. Doa untuk tanah Sangihe. Dingangu karaluase. Mebebawa saganu menaganu. Mebebawa siratu kai boki laidoku. Suara ini diiringi dengan musik menggelegar, membawa suasana semakin khidmat, menyatakan pengagungan kepada yang mempunyai segala berkat dalam kebersamaan dan kesatuan yang saat ini dikemas dalam bentuk kue adat yang indah di hadapan kita sekalian. Apa? Oh. Bua bola wesang mau ndingang ke kuruma. Mau ndingang i Ghenggona Langi mambeng nantang de setampa. Adate isa sumalung kere pineberang wangsana su kebi patiku ana u kawanua. Itu tu dorong su ralung Tampungang. Buru demarange nilarengang, bale masana niliwang. Batu berang kanarang saloba kere ita mubu umarang. Naramai bou tanusa mang lain menondong pato. Daraung sengkanaung na itu ghile pendarame. Kamageng pia bawera mateti kasie kau dale dalang. Asa pua sarang langi kau baringi. Lumintu e su soa n Tampungang Lawo. Suku datong ripuraeng mamenong kati. Aramate ipesombang, kakendage ipedingang. Hombang pakarau, Ruata dumendingang. Wale pai kai kakelangeng pia poso tineti. Tatuwone masuhampa, kai pia bine nisauhe. Wale pai kai kalu nanging, kalu nanging, kalu nanging, kalu nanging, kalu mekekahagiang. Lelange metetowo meledau. Tinganeng makawombo, erai tate ipolo umata liwe. Pelokang ore lain nionto i upung modelu. Saru e kai saka suana u pulung nae mebawala. Limang Mawu Ruata sembah menenteng parede. Tanda mararending mekekila. Mo sesara welo ia tamataku. Kalu timuwo su ake imati semararending. Kalu pepedisange meredam pecah tiang. Muang tamalolang, muang tamalolang yang somang. Tumuwo yaring mang tumenda. Kuseng tempone taku tuangeng. Tuangeng taku tuangeng, obekang taku obekang. Tuang tuang iliku, obe pine tumuriri. Guru e timado nekaise timandung ana. Polo su baki maure sumaruku mole dari. Kai saru maka u se ore lai doku serubunga. Bou tembonange sarang kawanua e. Akan daga ore lai aramatu Mawu su tembonangu wanua. Limang Mawu Ruata bawia mapapaduli sarang ini. Tagang banua iku tatahia sumarambing. Kantene dingangu kawanuane maka ido bau selangkungan. Tamo dibagikan kepada pimpinan dan seluruh hadirin menjadi berkat dalam kehidupan. Purisa manata bo tamatane mambeng puraiking, binatang papadusia. Sasuang banaraeng saraeng kapapiane kite mapiapabi. Apang kinarang imane, padowe merenggeng kahahurang turudo, bubu owang panutuang, katuo katamang, betakang butuang. Tembonang, nangkoda, tarima kasih. Mantap. Oh, berarti tidak mengganggu, no? Oh, boleh. Boleh. Kalau coach bilang boleh. Ini sebenarnya datang. Ini dengan Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera bagi kita semua. Komolang niadateng, no kai pia taroro pekaliomaneng su tempo ini. Kami motonge medorong maaf karena kaliomaneng ndau bawang su bahasa Indonesia. Dan doa untuk saat ini kami bawakan sesuai dengan keyakinan kami, yakni agama Islam. Mari kita berdoa sembari merebahkan hati kita di hadapan kekuasaan dan keridoan Tuhan yang Maha Kuasa, Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya Allah, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kami bersyukur atas segala